Sisa Criollo pichka nikipi, Eric Vacacela sukta nikipi. Katipi willachipani, kay jurado chay imashina akllarishpa sakirirka, kay arawikunata nishpa nipanchi, nachu? Kallaripi mishashpa sakiriparka Koya Aguilar. Shinallata katipi sakiriparka Yurek Atik Maldonado. Kimsa nikipi sakiriparka Pacha González. Y chusku nikipi Luz Anrango. Paykunami shinallata chay nikipi sakiriparka. Tukuripi kay kimsapura ña rukulla mashikukunami kaparka. Paykuna shina sakiriparka. Kallaripika Segundo Aguilar mashi, ishkay nikipika Marco Picuasi, kimsa nikipika José Segundo Viñachi. Shina sakiriparka akllarishpa. Chaykukunata willachishpa sakipanchi, ñukanchimantaka jurado calificadorpi akllak mashikunata yupaychanchi nishpa nipanchi. Yupaychapanchi tukuy shunku, shina kashpaka grupoku, grupoku premiakripanchi mashikukuna, shinata tukuylla kaypi yanapashkakunata, participashkakunata, kumpashpa shamushka ayllukunata, tukuykunata yupaychapanchi mashikuna. Shinaka Centro Lingüístico Wiñay Kawsaypa shutipi, kunanka shinaka premiacionkunata kallaripashun. Yupaychanchik mashikukuna, shina kashpaka ña kay tortas pukllaykukunawan kallarinkapak ñukanchik mashikukunata, kay ñawpakuman shamupaychik nishpa mañapanchik mashi Javier Oyagata, Hortensia Yamberla, Sisa González, Wilmer Guaján, Lourdes Maldonado, kikinkuna kaykuman shamushpa, riksichishpa, convidashpa katipaychik, kay pukllaykunapi, kayman kimirimushka mashikukuna pakta pukllashpa katinakupachun. Shina kashpaka kay chunkana pukllaypi Javier Oyagata mashikumi kay pukllaytaka ñawpaman apashpa katikrikupan. Mashi Javier, shina kashpaka kaykuman kimirimupay. Convidashpa katipay ña shinallata kay pukllaykunawan kallarishpa kanakunkapak. Mashikuna, shinaka ari kaypi convidapanchik, ña kallarishpa kakripanchik kay tortas pukllaywan, ñukanchikka rikushpa kanakupanchik kay chunkana, campeonato de chunkana, ari kaypika ña chusku nikikamami karaykunaka tiyanakapan, shinaka nipanchik, ari kay pachapika ñami ñukanchik kumpakuna killkashpa kanakun, ari shuk washa pachakuta kukrinchik killkarichun, chay kipa ña pukllaywan kallarinakupak. Campeonato kaymantaka maymantami ña shuk cupos limitados nishun, nachu? 36kamanllami killkakrinchik. Chaymanta ña kay grupospi dividishpa pukllashpa kanakuchun, nachu? Shinaka mashi Roberto de la Torre, mashi Alberto González, shinata mashi Santiago Moreta paykunami killkashpa kanakupan. Chayman chayashpa killkaripankichik. Mashi Santiago, ari kay killu karpa ukupimi kapan, ari karikuna warmikuna kashpapash killkaripankichik. Mashi Roberto de la Torrepash pay chaypimi kapan, shinata mashi Alberto González, ñallami ña paypash yanapashpa kakupanka, shinaka killkarishpa katipaychik, nachu? Gratismi kan killkarinaka mashikuna. Haykata riksichinkapa imashinata pukllarinchik? Ari, kay pukllayka individualmi kan, na grupopichu kan mashikuna. Mishaykunaka ña individualmi kanka, nachu? Shinaka nipanchik, kay kallarinkapaka 20 paresta por jugador. Maykan pukllakrinakukkuna, ari, 20 paresta churashpa pukllay kallarinka. Ari, shuk grupo de cuatro personasmi cada bombapi pukllanka, nachu? Shinapash ña kutin chaymantaka ña kay pukllay kallarishpaka ña shuk tortaskuta bombamanta llukchishka kipami ña wañuchikalla katinka. Chaymanta ña kutin ña kay shuk saruna distancia ninchikmanchu, distancia de una pisada ninchikmanchari. Chaykupi kakpika ña kay takashpa wañuchita ushanka, karullawan kakpika ña kutin kay hatsawan karumanta shitashpa wañuchina kan. Chayllami kan, mashikuna, ari, shuk shuk laya pukllaykunatami yacharipanka, shinapash kaypika ña chay shina reglamento shinata churashkanchik, chaykuta ña paktachishpa katinatallami charipanchik, mashikuna. Shinaka chaykuta willachipanchik, kay pachapika, ari, shuk pacha chishikamallami killkakrinchik, mashikuna. Chaymantaka ña pukllay kallarinkapa, imasha nipanchik, campeonato kaymantaka maymantami ña wichana kanchik killkarinataka. Rapidito para comentarles a los mashis de chungana. Vamos a realizar un campeonato, el segundo campeonato del chungana. Sí, un grupo de cuatro jugadores por bomba van a jugar, de los cuales clasificarán uno de cada bomba. Vamos a hacer una especie de cómo se realizan los campeonatos de fútbol, ¿no? Vamos a ir clasificando, clasificando. El juego es individual, así hayan venido con sus hermanos, con sus familiares, pueden inscribirse y de acuerdo a la lista se dividirá en grupos para que puedan empezar a jugar, ¿sí? Así es que también comentarles, 20 pares cada jugador debe poner y luego de sacar una torta de la bomba, empiezan a matar. Diferentes modalidades de juego se tiene, pero eso, pues ese reglamento cortito se le ha establecido aquí y de acuerdo a eso se va a realizar este campeonato de chungana. Muchas gracias. Shinaka síganse inscribiendo, mashis. Tenemos pocos minutos para cerrar las inscripciones en el tema de chungana. Ya vienen otros compañeros para seguir con otros juegos. Yupaychanchik nipanchik, shina kashpaka ñami riksichishpa katinakuparka, imashinami kay pukllaykunata paktachishpa katinakunata, shinapash kayachipanchik mashi Hortensia Yamberla, ari, pay mashikumi ña ñawpaman pukllachishpa katikupanka kay Triquis Tracas pukllanapi, shina kashpaka mashi Hortensia Yamberla, maypita kapanki? Kaykuma kimirimupay, shinallata ña convidashpa kakupanki kay pukllaykunapipash pakta katinakupachun. Kay Triquis Tracas pukllaykunapi shinallata kanakupanmi mashi Marta Picuasi, Humberto Yamberla, shinallata mashi Hortensia Yamberla. Pay mashikukunami kay Triquis Tracas pukllaykunapika ña kikinkunawan pakta katinakupanka. Mashi Hortensia, maypita kapanki? ¿Qué más? Eso, ¿qué más pasa? Por acá se llevan pues los premios. Ari, shina kashpaka kay Triquis Tracas pukllaykunapika mashi Hortensia ñami kaykuman shamukupan, ña shinallata imashina pukllanakunata riksichishpa katinakunkapak, nachu, kay pukllaykunapi ña tukuylla pakta katinakunkapak. De esta manera se cierra el concurso intergeneracional de Kichwa y Saberes Ancestrales realizado por Ñukanchik Shimi, sí, nuestro idioma kichwa, este proyecto que justamente tenía el apoyo de lo que es el Instituto de Patrimonio Cultural, ¿sí? Tukuylla kayman shamushka mashikukuna. Shinapash ñukanchik kay Triquis Tracas pukllaypimi ñawpaman rikunakupanchik mashikukuna, mashi Martita Picuasi, shinallata mashi Humberto Yamberla, y ñukapash kimsanti kay hawaman kakripanchik Triquis Tracaspi pukllachinkapak. Mayhan mashikuna shuk parejata rurashpa imashinami kay tableropi charinchik, chaypi mayhan misharik mashikukuna shina, mana kaypika premio tiyakrinchu nishpa willachiwanakun, sino que por gusto pukllana kakripan. Shinapash charipanchikmi kay hawaman mesakukuna ña alistashka. Kimirimupankichik pukllankapa mashikukuna, chaykuta willachishpa sakipani mashikukuna. Yupaychani mashiku, entonces invitados todos y todas para participar en el juego del Triquis Tracas. Tenemos las mesas disponibles a la mano izquierda del escenario para que puedan participar. Ahí están nuestras mashis también ya con los tableros del Triquis Tracas para que ustedes puedan solicitarles y puedan empezar a jugar. Katipi shinallata kayachipanchik mashi Sisa González. Ari, pay mashikumi shinallata ña riksichishpa katikupanka imashinami kay piruruwan pukllanakunata. Queremos llamar a la compañera Sisa González para que pueda hacer la invitación también para que los mashis puedan participar en este juego de la perinola. Mashi Sisa González, si nos acompaña por acá, por favor. Justamente mientras Shinami kay pukllaykunata charipanchik, shina kashpaka ñami riksichishpapash katinakuparkanchik, nachu? Imashinami kay Chunkana pukllanapi pakta katinakunata, shinallata kay Triquis Tracas pukllaykunapi, shinallata ña kay perinolawan pukllanakunapashmi tiyanakupan, chaypaka ña chaypi shinallata mashi Jaime Díaz, Alberto Segovia, shinallata mashi Sisa González, pay mashikukunami kay perinola, kay pirurukukunataka charinakupan. Shina kashpaka chaykukunata tushuchishpa pukllashpa katichun. Kaypi ña mashi Sisa González ñami shamukupan, shinallata ña convidashpa sakinkapa pukllaykunaman. Sumak chishikuta charipaychik, tukuylla taytakuna, mamakuna, alli shamushka kapaychik. Shinami convidapanchik Al parecer un participante ya se fue antes de recibir la premiación, pero por acá pues ya estamos con la última categoría en la que había música, había también oratoria, justamente que estaban realizando, ¿no? Así que por acá las fotitos y los ganadores de nuestros mashis, por acá incluso podemos ver un collar de tortas realizado por nuestro mashi, y era la explicación también que él daba a conocer, ¿no? Mashi Marco Picuasi, maypita kapanki, kaykuman kimirimupay, maskanakupanmi, mashi Marco Picuasi. Shinapash katipanchik, shina kashpaka, kay kullki kamak wasi, banquero nishpa castellano shimipika riksipanchik, mashi Wilmer Huacán, kaykuman shamupay, shinallata ña kay convidashpa katipanki, riksichishpa katipanki, imashinami kay pukllaykunataka paktachishpa katinakunata. Así es, entre otros de los juegos con las tortas, tenemos también el conocido banquero, ¿sí? Así es que todas las personas pueden participar también de este juego del banquero con la habilidad de poder insertarlos a través de los orificios que tiene el banquero. Así es que por ahí, mashi Wilmer Huacán, por favor, a ver si nos acompañan por acá para que puedan indicar cómo es el juego, para que puedan participar también los demás mashis que quizás todavía no saben cómo participar en este juego. Shina kashpaka ñami riksichishpapash katikripanchik kikinkunaman imashinami kay pukllaykunapika pukllashpa pakta katishpa kayta ushanchik. Shinapash mashi Lourdes Maldonado kay churu pukllaypimi kapan, shina kashpaka mashi Lourdes Maldonadopash ña pisi kashpa kankapak, shuyapanki, mashiku, ñami kaypi kapashka. A ver, mientras tanto nos vamos con la invitación del juego de los banqueros. Sumak chishita charipaychik tukuylla kaypi kak mashikuna. Banquero ukumanta, shuk tortas kamak ukumanta, nachu? Kaypi riksichinkapak kanakupanchik imashinami kay pukllaykunaka paktarishpa katikrin. Nachu rikupankichik, ñuka makipi charikuni, ña mashi ukumantami yanapashpa katikushka kay kullki kamak ukukuta, nachu? Shinapash chaypimi charipanchik ukukukunata, chaypi tortakukunata satinkapak. Karukumanta pikana kan, nachu? Kallaripi kaykupi yaykuchishpaka shuk par, ari chaypika ishkay